Un saluto al Veneto Imbruttito. De Marghera, Dio cane. Ciao imbruttiti! Siamo stati al Festival di Sanremo per tentare di dare una patata veneta ai cantanti parlando in veneto. E xe qua pa i cantanti anca lu? Mi so vegnuo qua a portarghe e patate, e patate venete. Ah, sì? Mi so qua a portare e patate venete ai cantanti. 100% che entri. Io sono un po' più negativa. La patata tira sempre. No xe tanto entrare a Casa Sanremo, perché a fine go el pass, xe riuscire a avvicinare i cantanti che sono blindatissimi e addirittura dare loro una patata veneta parlando in veneto. E xe proprio quando che so entrà che me so reso conto che sto giro a iera davero dura, a gavevo a security sempre tacà e i cantanti iera davero dificili da avicinare. In quel momento go tirà fora a patata veneta e queo che xe suceso, tosi, me ga verto e porte. Questa qua xe a patata veneta. Oddio, sei un grande! LDA mi ha riconosciuto ed è un follower del Veneto Imbruttito. Questa xe la patata veneta che porta fortuna, vedrai. Sei un grande, frate. Sì, ma no, sei un grande, frate. Grande, grande, vecio. Com'è possibile che ti capiscono dove vai, vai? Hai capito chi che so? Eh certo che ho capito, è normale che ho capito chi sei. Grande. Se vedemo. Dopo questa scena il Veneto Imbruttito è diventato la star di Casa Sanremo. Grande, frate. L'uomo della patata. Da quel momento go ciapà coraio e zo patate a nastro par tuti. Xe patata veneta. Questo xe un portafortuna. Speriamo nella giacca stasera. Xe patata veneta. Tananai, dove veto se a patata no ce l'hai? Xe patata veneta. E lo diso qua anca mi, te go portà na bela patata. Bella patata. Ciao tosi, ve aso na patata veneta che xe un portafortuna. Diretamente da campagna ve go portà patata veneta che xe el porta fortuna. Ah, bella, bella patata veneta. Numero uno. Dai, Shari, no te pol tirare patata veneta cusì. Tira su, demo, che femo figure, dai. Questa xe a patata veneta. Questa xe un portafortuna del Veneto Imbruttito. Me racomando. Ara che xe rivà Leo Gassmann. A patata veneta a tuti i artisti che xe portafortuna pa i cantanti. Grazie mille, grazie. Noi semo el Veneto Imbruttito. Alla grande, dai. Bocca al lupo. A un certo punto xe rivà J-Ax, ma che gaveva sinque maneoni che lo tendeva. E cusì, par atirare la sua atenzione, go moà un paro de sgasade co a Frangivento da 650 cavai. È una patata vera. Sì, a patata veneta. Mi vegno dal Veneto, xe un portafortuna che ghemo dà a tuti i cantanti. Ok. Mr. Rain, te aso un portafortuna, xe dal Veneto, xe a patata veneta, a demo a tuti i cantanti. Porta fortuna. Questa xe a patata veneta che porta fortuna a tuti i cantanti. Veneta? Dai. Oh, me racomando, ragazzi, Veneto Imbruttito ve sauda. Speta che go visto na bionda rivare. Questo xe un portafortuna che demo ai cantanti, xe a patata veneta. Dal Veneto Imbruttito, tanti auguri. Grande, grazie mille. Ciao, Olly. Bella. Ghe sboro. Ghe sboro, sì. A go catà anca Max Gazzè. No, non sono Max, io sono Dale. Ah, scusa Dale, te aso a patata veneta, che xe un porta fortuna. Viva il Veneto! Semo d'acordo. Ara, Albano, ciapa qua na bela patata veneta che a porta fortuna. È cruda. Però xe bona. El Veneto Imbruttito. Ok. Ghe asemo na bela patata veneta che a porta fortuna. Viva la patata, viva. Quela veneta, grande. Tosi, anca sto giro ghe a gavemo fata, e il Veneto Imbruttito ha conquistato tutti con simpatia e patate, meritando la firma accanto agli artisti del Festival di Sanremo.